Thilpek mankhung bik ti kha kan rak ṭheh deuh lo i, kan rak ṭheh kei tu kan rak zoh peh sunzom ding. Zangfahnak timi kha cumi hlanah kan tikcu caan hlan thla ka rak cam ding. Bawipa kan lungawi, na zangfahnak in coter le sal i, tikcu caan hla in san in a thu zir peh sunzom ding kan si. Kan lakah peh sunzom i na phuan sung awk vivo ding. Zangfah lo dil in Khrih hmin thla kan cam si, Pathian. Amen. Le, zangfahnak, thilpek mankhung bik, zangfahnak timi kha netabik ah kan rak zoh ding. Thilpek mankhung bik thiamconak timi kha, thiamconak i mangbangza a simi cu ziang si ti si cu zangfahnak timi ṭongfang kha a rak si. Nan rak cawngsal ta duak uh. Pathian in annih pawl cu Khrih Jesuh i ummi tlennak hmangin a lak in thiam a coter. Pathian annih pawl cu Jesuh Khrih a ummi tlennak hmangin ziang a ti, a lak rori in ti cu free kan ti kei cu ti. A lak rori in a zangfahnak in ziang a ti, a zangfahnak rori khan thiam a coter a tinak kha rak si. Curuangah thiamconak i mangbangza a simi pakhat cu ziang si ti si cu zangfahnak timi kha a rak si. Curuangah a zangfahnak i thiam a coternak kha a rak si ti kha hitawk ah khan kan rak hmuhmi kha rak si. Khristian in a neihmi ṭongfang hi ziang si ti si cu zangfahnak, zumnak, maw? Zangfahnak, zumnak lawng hi Khristian i a neihmi a si. Biaknak dangah zangfahnak, zumnak ti vek a um lo ve in, maw? Zangfahnak ti vek a um lo. Annih cu ziang a si, an ṭuan thei a si le an ngah ding i an ṭuan thei lo a si le, an ngah lo ding, an teimak a si le, an ngah ding i an teimak thei lo a si le, an ngah lo ding. Cucu si mei biaknak dang i umzia cu, maw? An zuam thei a si le, an hlawhtling ding i an zuam thei lo a si le, an hlawhtling lo ding, asilole kumkhua nunnak an co theinak ding hrangah an zuam thei, an ṭuan thei a si le, kumkhua nunnak an hlawh ding i an ṭuan thei lo, an zuam thei lo a si le, an hlawh thei lo ding tinak a si. Curuangah Khristian lawng ciah mi cu ziang a si ti a si cu zangfahnak, zumnak hmang i rundam timi hi si a si. Maw? Cumi cu zangfahnak, zumnak hmang i rundam timi cu Efesa bung 2 khalah khan kan rak hmu i ti. Ziang a rak ti ti a si le cu Efesa bung 2 nak ah cun zangfahnak ziang a ti. Ziang a ti. Ziang ti ne, zangfahnak, rinnak ruangah. Oh, ngilneihnak. Ngilneihnak, zangfahnak, khami kha rak bang aw te. Khami kha in rak lehsak dan kha dangdang men. Le, Efesa bung 2 nak a ziang a rak ti ti le, cule nannih mawhsualnak pawl le sual pawl i thi zomi kha a ti. A hlan ahcun nannih mawhsualnak pawl le sual pawl ah khan mithi zo nan rak si a ti. Maw? Cumi cu Pathian hmaika ah nannih cu nan sualnak i ruangah le mawhsualnak a rak tuah rerotu nan rak si ruangah thi zo nan rak si i cu pawl ahcun khalai ah khan nannih kha khuavel dan vekin boruak i thuneihnak lal, atu i thulung lo fate lakin hna a ṭuan rerotu thlarau duh zawngin nan rak nung a ti. Cu pawl lakah kannih khal kan zaten a liam ciami caan ah kan tisa cak hiarnak tuah in, tisa le thinlung cak hiarnak tuah in kan rak um dah ve. Cule midang pawl vek thotho in kan suahkeh ihsin thinlingnak, thinhengnak fate kan rak si a ti. Maw? Curuangah kan suahkeh rori ihsin ziang a ti, Pathian thinhengnak, Pathian thinlingnak fate kan rak si a tinak kha rak si. Maw? Asinan a ti, cang 4 nak ah a run thleng i, asinan zahngaihnak asilole maw, zangfahnak, ngilneihnak tam zet neitu in maw, neitu Pathian in a duhdawt maksaknak thawn in rak duhdawt ruangah mawhsualnak pawl i thi kan rak si lai hmanah Khrih zawngah in nung tlangter a si. Zangfahnak i rundam nan si. Ngilneihnak, zangfahnak i rundam nan si. Cule Khrih Jesuh ah in kai tho tlang i van hmun pawl ah khin in to tlangter. Cutin a thleng lai dingmi san pawl ah Khrih Jesuh thawngin kanmah lam i a ngilneihnak in a zangfahnak len natsat zia a lang theinak dingah a si. Ziangahtile zangfahnak in zumnak thawng i ziang a ti, rundam nan si a ti. Maw, zangfahnak, zumnak thawlawng i rundam nan si. A hlanah khan cun thil sual tuah ruangah Pathian i thinlingnak fate nan rak si ko nan, asinan duhdawtnak tumzet a neitu maw, zangfahnak, ngilneihnak tumzet a neitu Pathian cun in rak duhdawt a ti. Tumzetmi zangfahnak, ngilneihnak neitu Pathian cun in rak duhdawt i, mawhsualnak i thi kan si lai rori ah khan a ti, Jesuh Khrih ah in nung tlangter tiah khan a rak tinak kan hmuhmi a si. Pathian duhdawtnak hi vun sim ding sisehla, leitlun i duhdawtnak thaw hin tahṭhim theih a si lo i, vun sim ciamam ding sisehla, vun sim hi a harsa zet dingah kei cun ka ruat i, a ziangmi bikin ha tahṭhimnak vun pe sehla ti khi a vun ruah tikah khin harsa zet a si. Himi in ka vun sim ding i, malte tal cu a langter thei zik te ding ka zum i, India tlawng kan kai lai ah khan mirang pakhat khan a ra i, cumi Titanic lawng, mirang pakhat a ra i, Titanic lawng thuanthu kha in ra sim i, cumi ah khan ziang a ti ti seh, Titanic lawng, Titanic ah khan cun kan theihlar bikmi cu ziangmi star kha, Titanic kha nan theihlar bikmi kha, keimah si lo, nan theihlar bikmi kha ziangmi star? Ziang e? A pilmi si maw? Cun teh diamond. Ai, a diamond maw? Ai, ha? Minta, minta mi. Si bei cu a diamond rori kha nan rak beisei. A khai. A buai thlau sia. Ziang e, diamond ruangah e. Kha. Kan zoh cio ko ti aw. Netabik i maw? Minta kha a vung thi ah khan cun a rak ṭahpi tawktawk a um nan um ko dingah ka zum i maw? Mitthli rak tlak fuapfo kha a um nan um ko dingah ka zum i kha kha. Sinan kannih khan cun kha kha kan theih, nan theih hlur ngaingaimi cu diamond thu, lawngpi thu, cusin minta le minta mi si lo maw? Cumi thu kha si, cu lo ah thuanthu dang tampi kha i Titanic lawng khan a nei i, cumi lakah Pathian mi hman ngaingai pakhat, John Harper an timi pa a rak to. Titanic lawng ah khan a to ve. Pathian i mi hman ngaingai a si, Moody Memorial Church timi, Moody Memorial Church timi tu US ram i ummi kawhhran ah khin kawhhran tumpi a si, cumi ah crusade tuah dingin an sawm i, an nu in a thihsan i, amah le a fanu te le a hnen um nu te khan si, zarh khat tuah dingin an rak ko i, Thlarau Thianghlim nasa tuk in a cangvai i, a hlan ah khan zarh khat tuah dingah khan zarh thum an rei. An ṭheh thei lo. Maw? Zarh thum an rei i, culen a hnakum ah an sawm i, a hnakum cu zarh khat si nawn lo khan thla thum umpi ding khan an sawm. Thla thum sung kha, kha kha ṭhangphawknak a rak thlen ah khan cun kha vek kha si, tu lai ah cun zarh khat hi cu, khei, zarh khat ti cun a va tleithlak cawrcau e ti kha kan, ziang lo i kan suahnak khua Khualung ah khan tu khalah a dam lai. Cucu pa pakhat kha kum khat voi khat khawm a um cu, kum khat voi khat khawm um i, sa khawm i ṭha ngaingai, amah cu zu in le mi to a si lo. A sa a khawm paih lo cucu si, mi dang a um lo, mi ṭha te, mi huat thu va rel ciamam tla a si lem lo. Sinan a khawm lo cucu si ko, Pathian kha a ngaihsak lo tawk. Cu kum khat voi khat cu khawm lo cu a mawi lo, a khawm hi thil ni dang ah si lo khin, Christmas lo le kum thar khi a bat deuh ringring. A tlangpi thu khin kum thar ah khin a khawm ṭheu. Cu kan khua Sianito a um lai kha si. Sianito hi a sermon le hnazi pahnih sermon ringring cu. Cu kan Khualung kha cu khati khuasente hmantlang a si, kawhhran pahnih kan um nan hmantlang a si. Cucu khanah Sianito kha sermon cui sun kharkhar kha a vung khawm. A vung khawm i hnazi pahnih sung Sianito in a vun sermon i an vun a zate ti thaw cun an vun kom cun hnazi pahnih le kuai pathum zik deuh thaw khan khawm cu an khawm i inn leng i si, inn sung i sin a ra suak i inn leng ah Ai, a va tleithlak cualco lo mam ve a ti, a va manhla lo mam ve a ti, kum khat voi khat khawm i khazat ngai kha cu manhla hi a ti, a va tleithlak ve a ti, kum khat hrangah a ring i kha kha. Cu bang khan tu lai ah cun zarh khat hman hi ol lo cu maw? Annih lai ah Thlarau Thianghlim ṭhangphawknak a rak thlen lai cun kan Laitlang khalah, khalai pawl ah khan ziang kan ti ding, crusade zarh khat ti vek ah khan an rak khop lo maw? Caam hrih aw ti rori sawm awk a si. Tu ah cun kan caam hrih ding ti kha la si le ziang kha lo le tlung mai uh ti kha si mai maw? Ti ngai na um nawn lo. Thlarau Thianghlim in hna a ṭuan ko nan ṭhangphawknak zawng in hna a ṭuan nawn lo kan ti mai kei cu ti kha ruangah khan kha vek kha um thei nawn lo tu lai san ah khan. Zo vek i Pathian mi hman kan timi khal zarh khat cun an khop thluh deuh thaw kha si ko. Cu vek ah khan kan suak thluh thlang i ka sim duh sawmmi cu ziang si ti si le cu, cui John Harper cu thla thum umpi dingin an sawm lawlaw maw? Kan dung kum vek ah khan a cang thei lo. Zarh thum lawng kha a mal tuk an ti ruangah cun ah Titanic ah cun a rak to. A rak to i a fanute thawn, hnen umnute thawn khan an si tikah annih cu khati Moody Memorial Church kawhhran tumpi sawmna nana kha cu, ol zawng cun milian umnak deuh kan ti kei cu ti kha tawk ah khan an rak um hai i, ziang se life jacket ti pawl khami lawng i tidai i pil lonak ding le thuamhnaw ṭha deuh pawl khal kha an rak nei. An rak nei cutin Titanic lawng cu a va fe i kan theih cia vek. Keimah hnak i a thei sawntu le zoh tam sawntu nan si ruangah ka rel tam lo ding i kha ti khan a va ṭaih kan ti mai kei cu ti khatin tidai a vung lut tikah kan nung nawn lo ding, kan zaten kan thi thluh thlang ding timi thu an vun theih le ve ten John Harper cun ziangtin a tuah ti a si le cu zamrang tein a fanute le a hnen umnu cu a hnen umnu a ko i i tiam ka maw? Hi ka fanute hi tipikap roriah ka thlenpi ding tiah i tiam ka maw a ti. Cutikah a hnen umnute in sie ka thlenpi tengteng ding an ti. Annih cu khami lawng fate khan maw tokhuan kha an ngah. Anih khal kha a ngah nan asinain ziang a tuah ti a si le cu kan thi thlang ding, a rei lo ding ti a theih le vete cun ziang a tuah ti le zamrang thei bik pat tawpin a tlan i a hmuhmi mi kha a hmuhmi hnen hnen a ton hmaisatmi mi hnenah khan na piangthar zo maw, rundam na si zo maw ti rori kha sut mi kha si mai. Mirang khan are you saved ti rori kha maw, rundam na si zo maw, na piangthar zo maw ti kha si, dang um lo maw? Piangthar lo ti cun Jesuh Khrih zum aw, rundam in na um ding ti lo bak a dang ṭongmannak um nawn lo cu. Maw, Jesuh zum aw, culen rundam in na um ding a si. Jesuh zum aw, rundam in na um ding a si a ti. Pakhat hnu pakhat rori kha kha ti khan a tonmi mi, a tonmi mi, na piangthar zo maw? Thar hri lo, Jesuh zum aw, rundam in na um ding a si a ti. Pakhat va na piangthar zo maw? Thar hri lo, Jesuh zum aw, rundam in na um ding a si ti rori kha mitin kim hnenah khan a va sim vivo si mai. Midumpa pakhat kha a ṭih tuk lawng a pil i tidai thih ding kha a ṭih tuk, a hnin thlauh thlauh, khor thlauh thlauh. Cumi kha a va hmu. A va hmu i a zoh tikah a ṭih tuk ti kha a hmuh tikah ziang a tuah ti a si le cu John Harper cun life jacket a hrukmi kha a phoi i maw? A phoi i cupa cu a hrukter. A thiam aw lo maw? A thiam aw ve lo. Cupa cun, "Ah, nangmah hruk aw," ti. "Ai, si lo, nangmah hruk aw," ti. Nang khami khan cun tidai sung i himnak ding um sun kha si cu khami kilawng kha. Cutikah, "Si lo, nangmah hruk aw," ti. Cutikah, "Ai, hruk aw, na thi ding a si si," a ti. Nakrupa khan maw? Khai midumpa khan annih US lamah, ramah cun nakru ti khan duh lo lawlaw i, an midumpa khan hitawk cu ram a si lo pam. Midumpa khan, "E, na thi ding si si," a ti tikah John Harper in ziang a ti ti si le cu, Lawng cu thuai lamah a pil ding, asinain kei cu thuai lamah ka feh lo ding, khi lamah ho kho ka feh ding a ti. Maw? Kei cu ka thi ding, sinain thuai lamah ka feh lo ding, khi lamah ho kho ka feh ding a ti. Lawng cu, a khami life jacket kha a hruk i, thla li hnu tidai sung i si a luatmi pawl lungawi thusim puai an tuah ah, pakhat pa a hung ding i, kei hi John Harper i thusimnak i piangthar netat bik ka si a ti. Thil dang a sim man lo, Jesuh Khrih zum aw, rundam in na um ding timi thute a simmi kha a rak cohlang i, khati khan rundamnak a rak co i, cuvek kha mi tampi hnenah a thleng theimi kha rak si. Hitawk kawhhran rak tiang lo tu Sia Hrangkip Zul in a relmi pakhat cu Rengkun ihsin kan rak pok a ti. Kan rak pok i a khua ciah ka vun theih hngil i, cunah khan Pathian thusim dingin kei le kan saya pakhat a hmin a vun sal nain ka thei nawn lo i, cumi kan si i, kan feh i a ti. Nang motor zinpi, motor an to i, motor zinpi Rengkun vek i, khi tawk a highway zinpi cu a mak cu a ṭhat dan te kan theih si. Kha tawk i motor mak i mak i a tlan hi cu, a speed sang tuk cu, cu fangah khan an accident si ko. An accident i, amah i a rel vek cun kannih cu, keimah cu, ziang le naute hiti an cawi i hiti vun ṭhummi vek hi ka si a ti. Maw? Hiti naute an cawi i kan motor cuti a accident hi cu kan motor kha a ke a sop rop thlu a ti. Asinain kei cu Pathian in in zangfai dam hri in duh ruangah naute an cawi hiti tokham i vun retmi vek rori khin nuidim tein ṭhumtu ka nei a ti. Khati khan ka zianghman ka khawng lo, ka zawi ka zianghman ka khawng lo a ti. Asinain ka kiangah pakhat ka vun zoh cu a cawn hin a tan a ti. A cawn hin a tan i a ṭih tuk a rak hi cu a ṭap a rak hi torh ding a si lo a ti. Cucun ka vun lai, ka vun kai i ka toter i a liang le liang in ka toter a ti. Ka ṭih tuk, ka thi thlang ding a ti, a rak ciammam a ti kha khan kha ṭap hlah, ai nawn hlah, malte in thu ka lo sim ding, malte in in ngai, na ngai thei kem ka ti, ngai thei ding kha si le kha to aw, ṭha tein i ngai aw, ṭha tein i ngai aw, ka lo sim ding ka ti. Misual na si maw? ka ti. Si. Misual kan si, kan zaten misual kan si. Kan tuahmi ruangah siseh, misual kan si ruangah hremhmun tla dingmi kan si. Hell ram feh dingmi kan si. Asinain cumi ai-ah, Jesuh Khrih in na ai-ah, ka ai-ah, cross parah thihnak in tuarsak zo ho kho, rundamnak in tuahsak zo ho kho. Curuangah hremhmun fehtu ding na si nawn lo, na thih khal a si le na zum a si cun vanram na kai ding ho kho. Na zum maw, cui thu cu? ka ti. Zum e, ka zum, cui thu cu ka zum a si a ti i, a ti. Cutin a rei lo, a minit paziat hman lo ah a thi dau tuk a dok khan a hnuk a cat a ti. Sia Hrang Kip Zul in a relmi cu ziang si ti le, vanram ka thleng kei, kha pa kha ka hmu tengteng ding ti za zakhat zumnak ka nei a ti. Vanram ka hung thleng kei, khai khatawk i a thih zawngte thu ka simmi pa kha ti maw? Kha pa kha ka hung hmu tengteng ding ti hi za zakhat zumnak ka nei a ti. Maw? Ka sim duh sawmmi cu ziang ha si ti si le cu, cucu khati khan puai an rak tuahsak ah khan John Harper i thusimnak i kei hi piangthar netabik ka si ti. Hi tu amah John Harper cu khati khan lawngpi a pil ah khan a thi. A thi. Ka tawi ka run rel duhmi cu ziang si ti si ah cu, nekrupa kha cu a luat fam te maw? Khatin life jacket a peknak i si khan tidai sungah khatin a phuan a thei i, khatin an ra hawl leh sal tikah an hmu i, luatnak tiang a rung co i. Ka sim duh sawmmi cu ziang si ti le, khai John Harper i thil tuahmi kha minung dan ah cun man khung bikmi a si kan ti kei cu ti. A nunnak a pek rorimi a si lo le, ziang kan ti ding, a run suahmi rori kha, a nunnak rori, a thleng tluk rori kha a rak si kha, kha sunglawi bikmi a si. Ka rel duh sawnmi cu cuvek ciahciah hi tawk ah Baibal in rak sim bangin za Pathian ngilneihnak, Pathian lainatnak a tum tuk i ruangah mawhsualnak rori, thi kan si lai rori ah khan a Fapa zawngah in nungter a si tiah a rak tinak kan hmuhmi kha rak si. Curuangah Pathian mithmuhnak in mithi rori kha Jesuh Khrih ruangah nunnak in rak pe tinak a si cu. Cumi cu ziang ruangah a ti a si cu, a zangfahnak ruangah a ti a si. Maw, a zangfahnak, zangfahnak zumnak thawngin rundam nan si ti khan a ti. Cucu nannih ihsi a suak a si lo, Pathian thilpek a si a ti. Nanmah ih suak a si lo, cucu nanmah ih suak a si lo, nanmahte nan tuah theimi a si lo. Zangfahnak timi cu Pathian ih a lak ih thil in pekmi kha a rak si a ti. Curuangah zangfahnak, thiamconak timi ih a bulhram bikmi le a thupi bikmi, sorry, thiamconak timi ih a thupi bikmi cu ziang si ti cu, a ṭhumawknak mi cu ziang si? Zangfahnak timi. Pathian ih thil in pekmi lak ih a tum bikmi le a sunglawi bikmi cu ziang si ti le Pathian ih zangfahnak a si. Maw, Pathian ih duhdawtnak a tum tuk ih ruangah khan a ti. Cumi cu zangfahnak a tumzia kha a rak simnak kha rak si. Cutluk ih Pathian ih duhdawtnak a thuk ih a sangmi thu kha a rak rel ih a makzia cu Rom bung 5-nak ah khan vun zoh hnik uh la, ziangtik laifangte ah maw, Efesa bung 2-nak ta a rak sim vek ciahciah khan Rom in a rak sim ih, ziangtik laifangte ah rundam kan si timi kha a rak sim ih, Rom bung 5, Rom bung 5 cang ziatnak in si te, cang 6-nak ihsi khan, Rom bung 5 cang 6-nak ihsi khan kan vun ngai ta duak ding. Rom bung 5 cang 6. Ziangahtile cahnak nei lo ih kan um lai ah a tikcute ah Khrih cu Pathian ngaihsak lo pawl hrangah a thi. Oh, ziangahtile, ziang a ti? Cahnak nei lo ih kan um lai ah a tikcute ah Khrih cu, oh, Pathian ngaihsak lo pawl hrangah a thi. Cahnak nei lo a ti si lo maw? Cahnak pakhatte hman kan neih lo lai ah Pathian duhdawtnak, a zangfahnak a tum tuk ih ruangah Khrih cu cu laifangte ah Pathian ngaihsak lo pawl hrangah a thi. Cahnak nei lo timi cu ziang a si ti a si le cu, cahnak nei lo timi cu Pathian ngaihsak hna khal a thiam lotu, Pathian hawl hna khal a thiam lotu tinak a si. Cumi cu ka rel hrih ding. Khristian le Thuthang Ṭha ahcun Khristian le biaknak dang kan danglammi cu himi hi a si. Maw, Pathian hawl hna hman kan thiam lo lai ah tinak kha rak si. Ngaingai cun, maw, biaknak timi rengreng hin, a hleice in biaknak timi rengreng hin ziang an tuah ti le cu Pathian an hawl si ko lo maw? Pathian an hawl, Pathian hawl lo an um lo. Pathian an hawl ih an zate khan, asinain kannih zumtu, a hleice in Khristian kan ti ding, zumtu le biaknak dang kan danglamnak cu ziang a si? Ziang a si? Aw, kanmah ih hawl hna khal kan thiam lo lai, Pathian in hawl a tinak a si. Maw? Curuah nangmah ih na hawl thiam tuk ruangah le nangmah ih na hawl thei tuk ruangah Pathian hi hmu na si lo ho kho. Amah Pathian sawn in a Fapa Jesuh Khrih hmangin a zangfahnak a tum tuk le a thuk tuk, a san tuk ih ruangah a Fapa Jesuh Khrih hmangin in rung hawl sawn ho kho a si. Maw? Cumi cu si kan danglamnak cu a si, biaknak dang. Biaknak dang cun annih cun Pathian an hawl zok rero ih kum khat hnu kum khat, ni khat hnu ni khat Pathian hawlnak ding lamzin rori kha an ngaihtuah ih Pathian an hawl zok rero lai ah kannih ve thung cu kan Pathian sawn in in hawl ih in rung hmu a si. Curuangah a hlo a timi tla khi ngaingai tein Baibal in a hlo a timi tla khi thil dang a si lo. A hlo a timi cu a hlo. Curuangah amah te a kir thei nawn lo, asinain amah lam ih kir sal dingin amah a rung ih in rung hawl ih in rung hmu ih a lam ah in hruai sal a si. Maw? Curuangah kannih cu in hawl a ti. Ziangtik caan ah in hawl a ti ti seh cu cahnak nei lo, Pathian hawl hna hmanh na thiam lo lai ah tinak a si cu. Maw? Pathian ngaihsak hna hmanh na thiam lo lai ah a lo hawl a ti. Maw? Hi tawk. Cu hnuah ziang a ti ti si le cu hi tawk Rom bung in vun siarsak hrih ta u, kha tawk kha pe in. Ziangahtile miding fel hrang ih mi pakhat thih ding cu thil harsa zet a si. Asinain mi ṭha hrangah cun mi hrekkhat cun thih an ngam tla a si men thei. Sikhalsehla Pathian in a duhdawtnak cu kan hnenah a langter. Cuticun misual kan si lai ah Khrih cu kan hrangah a thi. Mi ṭha hrangah cun mi zotal si maw, an thingam tla si men thei a ti. Maw, asinain Pathian in in duhdawt zia cu hitin a langter a ti. Misual kan si lai ah ziang a ti, kan hrangah Khrih cu a thi a si a ti. Misual kan si lai rori ah Khrih cu kan aiawh in a thi. Curuangah ziangtik caan ah Jesuh Khrih a thi ti cu misual na si lai ah a si a thi. Baibal in a ti, si lo maw? Amah hawl hna hman na thiam lo lai ah, ngaihsak hna hman na thiam lo lai ah, duhdawt hna hman na thiam lo lai ah, Jesuh Khrih a thi a ti. Mi ṭha hrangah cun mi zotal si maw tla, an thingam tla si men thei a ti. Ngaingai cun maw, mi ṭha hrangah mi thingam, a thingam an um maw? An um maw? Mi ṭha hrang ih a thingam an um maw? Um e, an um tuk si lo maw? Aw. Zoau an uktu, an duhdawtmi an hruaitu pawl hrang ih thingam tampi an um cu si ko lo maw? Um maw? Um le tuk e. Maw? Suhte le Awngte hrang hi thingam tampi an um hun sia ka ti khan cun nan run thei viang mai ding. An hmin sal ciamam khal cio. Ka sim duhmi cu ziang ha a si ti a si le cu si le nangte na hrangah a thingam an um ve kei maw ti kha si. Si lo maw? Uparte, na hrang ih a thih ngam na zum maw? Zum lo. Nupa rori hman kha ti kha si cu. Si lo maw? Na thingam ve cuang ding maw? A dik e. Ziang a si, kei thih hnak cun anih sawn si sawn sehla, kei sawn nung lang ti rori kha si mei. Tio, kei sawn ka nung sawn mei ding ti rori kha si, sang khal hi. Si lo maw? Eh, ol lo ngaingai ho kho maw, nupa tla hi maw? Minung duhdawt awknak men hi cu thungai si. Ṭhen aw ula nan huat awk dan a mak hngal ding ho kho. Cu vek men kha si cu minung nunnak ti vek, minung duhdawt awknak ti vek, cu ruang khan na thin nuam lo in um aw hlah, ka lo tinak a si lo ho kho. Maw, minung duhdawtnak ka relnak ho kho a si. Kan hnih suak le tuk khuaruah ah kan secretary pa kan nel aw zet ih, cucu anih tla mi tlaitluang te khi a si. Ralkap pawl kha hi Laitlang lam ih sitcawng an hung ṭhu pekte kha, sitcawng ṭhu ih an vah toih pekte ah khan cucu ziangtin saw kan ti ding ti kha si. Kan khua te hung sehla, khuarua te hung thleng sehla, hi tla ni ngaihnak te um kei maw? Kan ruat, mipa hmuahhmuah cu kan tlan lo cun in kai thluh ding ih a thah tla in that ding ih ti si. Cu si le cun nunau le kan nauhak pawl cu kan tan a ṭul ding ti kha si. Cun kan rel buai, cu vek vun tan ding rori cu thil cang thei si kei maw? Ti kha si. Anih in ziang a ti ti si cu, ziang kan fate, ṭong thiam ceute si lo le, kan fate in phone khai lai ahcun phone lai ngah lai tikah ralkap pawl in kai in na pa na kawhsal lo le kan lo that ding tin tin, papa ra kir aw in that ding ti se, zaha kir lo i um ding a ti. Si ko lo maw? Kan thih le thih ding kan kir cio mei ding cu. Ziang a ti ti le, cu vekin ka fale nin ti se ka kir tiang tiang ding, amah lawngte kan nui ti ahcun ka kir lem lo ding a ti. Ziang a ti a si cu, nunau cu a dang an um lai a ti. Nunau cu a dang an um lai a ti, kan hi a sual. Kha khan a dik ko lo maw? Tio, a dik si, nunau nupi cu a dang an um lai si maw a ti. Nih hi suak ngai ngai, anih cu piat ta ngai ngai si. Korea ka zoh lai kha si, vun rel law law keng. Korea ka zoh lai kha si. Korea min tami khami, ziang ka kha saw mawi ngai ngai si. A si ding. Voi, Mizo pawl i suan timi kha. Su ai. Anmah in an rel rero nain ka vun theih hngilh i mawi ngai ngai kha si. Anmah in an rel i zanvar zanvar kan zoh i voi thum rawng thum rori a thawk in cem tiang kan zoh ngah an ti. Cucu zoh paih tak khi an si i an zoh lai ahcun kha kha a mawi hi an ti le tuk lawmam i ziang an ti ti si cu a nang usai cu nupi fate thawi um kha si tikah, usai, an ti, hi nu hin a na nufa na tansan thluh a ṭul a si. Culang kan nei aw ding lo ti sehla, ziangtin saw na ti ding an ti. A cui nufa tansan ti vek men that thluh aw in ti hmanseh ka that thluh kei cu a ti. Kan nei aw ding va that thluh aw in ti hmanseh ka va that thluh men kei cu a ti. Cuti rori kha si, ka sim duh sawnmi cu ziang si ti si le cu ngaingai cun minung duhdawtnak kan timi cu rei a daih theimi kha a rak si lo. A daihmi khal cu tampi a um ko. Amah lawngte ka sim duhmi cu ziang si ti le kan ṭhat lai caan lawng i duhdawt aw kan si ringring cu. Maw? Ngaingai ten kan fale te rori hman hi maw? An hung ṭhat lo cun duhdawt thei ngaingai kan siak lo. Duhdawt kan duhdawt ko nain asinain ziang tiang thinlung kan pu ti le cu a parah pakhat khat thleng mei hman sehla poi tinak nei lo hmang kan um ṭheu cu. Maw? A rimnak ding a si ahcun kan ti kei cu. Ti. Kha le ka rel duhmi sawn cu hrekkhat fale te rori hman khi thulung lo law law kan simmi pakhat hman lung lo lung lo i duhtawk i an nung cun an thih kha le ziang ti ṭha kan ti mei si. Maw? Ka sim duh sawnmi cu minung duhdawtnak cu kan ṭhat lai deuh a si. Asinain Pathian in in duhdawt zia cu hiti na langter a ti si lo maw? Misual kan si lai ah kan ṭhat lai ah a ti maw? Misual kan si lai rori ah Khrih cu kan hrangah a thi. Misual kan si lai ah Jesuh rin ka ai aw in in thihsak zo timi thuthang ṭha kei tla ka thei in si ka nun hi a danglam thluh. Maw? Kei ka piantharnak kha khami Rom 5:8 kha si. Maw? Ka nun i thleng danglam thluhtu kan ti kei cu. Ka nun i ti danglam thluhtu cu khami kha si. Maw? Misual kan si lai rori ah Khrih cu ziang a ti? Kan hrang ah a thi. Ai, mi ṭha ka si lai caan hman i hngak lo maw timi ka vun thei fiang hi. Ka nun hi a danglam lo thei lo ti kha hitawk ah hin ka run rel duh. Cuih hnuah ziang a ti ti a si le cu a thuai ah cang hranak ah misual kan si lai Khrih cu kan hrang ah a thi a ti. Cang hranak cun ziang a ti? Aw, a ral kan si lai hmanh ah ziang a ti? A fapa thihnak ruangah Pathian thawn kan rem aw. Si ahcun, rem aw i kan um hnu ah Aw, a fapa i thihnak hmangin a ral kan si lai rori ah ziang a ti? Kan rem aw, doral hrang i ziang a si, thingamtu doral hrang i neihsun fapa pe siangtu cu amah Pathian lawng a si. A doral hrang i thingamtu cu kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng hi a si. Minung cun Pathian a do, minung cun Pathian a dodal, asinain cumi pawl runsuah an si theinak ding hrangah a doral pawl hrang rori ahcun a thi ti kha hitawk ah hin kan rak hmuh theimi kha rak si. Cumi cu zaangfahnak ruang i a hna ṭuansuahmi, zaangfahnak i a sunlawizia kha a rak si ti kha hitawk ah hin kan hmuhmi kha rak si. Sile zaangfahnak kan timi cu ziang so a si? Zaangfahnak lawng ziangkim hi a zaangfahnak ti hla nan sak ṭheu maw? Zaangfahnak timi cu ziang si? Ziang kan ti? Khalei tawkah zaangfahnak timi cu ziang a si? Phu lo, a san um lo tinak a si kan ti. Si lo maw? Zaangfahnak timi ṭongfang umzia cu ziang a si ti le, hitawk i zaangfahnak timi Rom bung 3 cang 24nak i a run hmanmi ṭongfang a umzia cu ziang a si ti a si cu, a san um riai loin phu lo cingin a coter tinak kha rak si. Maw, phu lo, san um lo lawlaw tinak kha zaangfahnak a si. Si, thangṭhatnak la phuahtu in ziangkim hi a zaangfahnak, kan nung kan cangvai thei a zaangfahnak a timi a rak dik thotho. Si lo maw? Pathian cumi ka lo pek ruangah himi hi pe ve aw ti dingah ti theimi pakhat hman kan nei lo cu. Si lo maw? Curuah ziangtinkim hi a zaangfahnak cui tlun hmuahhmuah ziang a si ti a si cu, thiam kan co theinak mi i a sunglawi bikmi a hrampi a ṭhumawknak cu a san um loin Pathian in a zaangfahnak i thiam in cotermi hi a si. A san um lo i thiam in cotermi kha a rak si ti kha run sim ka duhmi kha rak si. Tahṭhimnak hitin pakhatte mi an rak sim ciami ka rak sim ta duak ding i, pakhatte cu ziang a si ti si le, voikhat cu te. Interview nak ah minung pathum an rak ko i, interview tu pa umnak tawkah Muslim pa um, tawkah Muslim thawi dodal lo tangtang ringring kha zo. Judaism pa um, tawkah Khristian mi piangthar kan ti ding. Hiti vek hi interview an nei theu i, cumi lakah cun, kan tubaite i thitu, Pathian thuthiam zet John MacArthur kha maw? Khami si lo khan John MacArthur, Pastor, Pathian thu thangṭha simtu lak i huaisen maktarai khami pa kha, hi tawk TV tumpi, interview tu tumpi, cumi khan midang khan sut i tu Joel Osteen pawl khan sut hai i, hell ram hi a um taktak maw? Mi hi ve, hell ram ah tla taktak kem ti vek an sut ah khin an sim ngam lo maw? Tam sawn khin ti zuar zo khin, an hell zawng khin an sim i, Pathian khin a thla taktak lo ding ti vek khin an ti sinan, anih zohman ṭih lo a si, anih kha cu zawi hmai hman i zam lo. An ka ding ti kha sim ei a um ti rori kha Bible vek khan sim hluai hlo tu a si i, ka sim duh sawn cu ziang si ti le, hiti vek interview hi an tuah theu i Mirang pawl khin. Cumi ah minung pathum thu an sut. Thusuhnak a um i, cu ziang si ti le a pakhatnak cun Muslim, pahnihnak ah Judaism, pathumnak ah Khristian mi piangthar pa kha thusut khan si, Khristian kan ti meke mi piangthar. Khristian timi hi ngaingai te cun tulai ah Khristian mi piangthar lo an tam tuk men na si lo maw? Khristian timi ngaingai cu mi piangthar pawl lawng kawhnak kha si nan, a san tulai ah cun Khristian ti khan cun ke a zate na huap thlui a si lo zawng in a hmang aw thlang i kawh dan kha maw? Khristian ti hnu hnu cun mi piangthar lawng um sun kha a rak kawhmi, a rak kawh duhmi kha a rak si ko nan le kan rak zoh ta duak ding i, cumi ah an thusuhmi cu ziang ha a si ti le, thusut tupa cun ngai uh. Thusut tupa in thu a suhmi cu ziang a ti ti si le cu, na thi a si le khuitawk ah na feh ding, na ruahsannak te khuitawk ah um timi kha maw? Na thi a si le khuitawk ah na feh ding, ziang ruangah maw? Ziang ruangah na feh ding, na ruahsannak te khuitawk ah um maw? Na ruahsannak khuitawk ah um, na thi a si le khui ah na feh ding, ziang ruangah na feh ding timi thu kha, khami kha thu pakhat te kha sut ding kha si. Muslim pa, Judaism pa, Muslim cu kan thei ko lo maw ti. Muslim khi ti kan zohnak ah, khi ti tu IS ti vek pawl khin nun rawng tak an si i, hrekkhat Muslim ah khin a sual le sual lo an um deuh ti kha si ti, misual phuaih deuh le sual lo phuaih deuh kha an um i, hrekkhat Muslim pawl tla cu ziang si ti si le cu mi bawm rori kha an hnapi a si. Maw, mi farah pawl va ṭanpi va bawm rori kha si. Khi mi va thah le mi va iang lo a si lo. Sinan hrekkhat an zirawknak hrekkhat ṭha lomi ah cun ziang si ti a si cu Muslim pi lo cu thah ding timi kha hrekkhat kha a sual deuh pawl i lakmi kha um ve lala. Te, mai Muslim pi lo cu thah mei ding. Culen ziang si, thah pang a si le an doctrine dik lo zet pakhat i ummi tla cu hrekkhat i an relmi a si. Thah pang a si le vanram ah laksawng ziangmazat ngah ding vek dinhmun khin a ruattu tla khi an um i sinan, hi tawk ah cun Muslim ṭha zet pakhat kha si. Annih cun ziang an duh ti le cu, tu Muhammad i thupek maw? Annih cu thil ṭha tuah rori kha an buaipi vemi kha rak si. Culen annih cun ziang si ti si cu Pathian pakhat a um an ti ve. A hmin cu zo a si an ti? Allah an ti. Maw? Pathian pakhat ummi cu Allah a si an ti. Culen semtirnak, suahlannak, puithiam hnaṭuan, mipum siangdam peksalnak himi pali hi an pom ve. A um an ti, Jesuh Khrih khal a um an ti. Zianglo ka thesis rak nganmi MDiv ah khan ziang thu ka ngan ti le, Jesuh Khrih hi ziang ruangah a thi timi lam deuh, Pathian si cingin ziang ruangah a thi thei timi kha, rak ruat duh lem a hlau la, ka run lo sin ta duak kei. Cumi kha ka ngan i, malte a harsa deuh zetmi khi a si. Cumi ka ngannak ah ka rak siar i, Muslim pawl i an ca nganmi ka rak siar i. Cumi ah khan ziang si ti le pakhat cu an nganmi ah cun Jesuh Khrih hi an pom, prophet pakhat a si ti kha. Maw, prophet pakhat si leitlun ah a tlangleng an ti. A tlangleng i culen ziang a si ti a si cu biaknak, Judah biaknak pawl in an rak duh lo i an rak hnawl i, a tin an rak hual an ti. Kesmani hmuan ah an hual i culen thla a cam i van i si in vancungmi Allah in a run thlah i vancung ah an lak so an ti. Maw, cuti khan an rel i curuah Jesuh Khrih a thi lo lawlaw an ti. Annih cun Jesuh Khrih thihnak kha an cohlang lo. Maw, Jesuh Khrih aiawh thihnak kha an cohlang lo lawlaw. Tuta ṭhimnak ah Korin kuat ni bung 5 cang 14, 15nak ah ziang a ti. Hitin thu kan ṭhencat, mi pakhat cu mi hmuahhmuah ai i a thi a si ahcun ziang a ti. Mi hmuahhmuah cu an ziang a ti. An nung a ti maw, an thi a ti. Mi pakhat cu mi hmuahhmuah ai i a thi a si ahcun mi hmuahhmuah cu an thi maw, an nung? Mi hmuahhmuah cu an thi maw, an nung? An thi maw, an nung? Jesuh Khrih thihnak ahcun mi hmuahhmuah cu an thi. Si lo maw? Culen a nungtu pawl cu anmai hrangah nung nawn lo, an hrang i thi tho le saltu i hrih hrang i an nun theinak dingah a ti. Si lo maw? Mi pakhat cu mi hmuahhmuah hrangah a thi a ti. Culen mi hmuahhmuah khal an ziang a ti. An thi ve a ti. Si lo maw, Baibal in? Cumi cu Jesuh Khrih thihnak i ziang a si, kan tel venak kha a rak relnak kha rak si. Cungah Jesuh Khrih thihnak cu kan ziangnak, kan thihnak ti kha a rak relnak kha rak si le. Cumi kha Mahatma Gandhi in a pom thei lomi a si. Mahatma Gandhi kha Khristian cu a duh tuk, Jesuh tla a duh tuk. An rel vek a si le cu England ram masi kha khatawk ah va i, zianglo hrawnghrang cu si, khawm a tum i Mirang pawl khawmnak ah va lut pang i, nang hitawk ah midum pawl khawmnak si lo, midum pawl cu khi lam ah an khawm, nang cu midum na si, ti an rak ti ruang i, khami kha rak let khan amah i a ruahnak ah cun a Khristian hi a ṭha. Hindu hnak cun a ṭha in ka thei. Ka va leh la rengreng, kei a ṭhat a si le Khristian ah ka lut ding a ti. Mahatma Gandhi kha rak let khan hai seh uhla, mi hrekkhat cun India ram pumpi hi Khristian ah an cang ding ti kha an zummi a si. Maw, tu i India ram hi mu, Hindu ram khi Khristian ram ah a cang ko ding ti kha an zummi a si. Khami cu kan thei ban lo i, cutin Mahatma Gandhi cun ziang a tuah ti a si le cu khami khan a kir. A kir tikah midum pawl khawmawknak khalah a va nawn cuang lo. A ṭong suakmi cu ziang an ti ti le cu, Khristian hi a ṭha ka ti i, ziang ruangah ti a si le cu, miphun thleidannak a um lo tiin ka ruat a ti. Asinain Khristian ah hin miphun thleidannak a rak um i ruangah Muslim, sorry, Hindu thawn danglamnak pakhat hman a um lo. Hindu khalah mitum le mite, miphun u le miphun nau thleidan a si vekin Khristian khalah thleidannak a um i ruangah a danglamnak pakhat hman ka thei lo a ti. Muslim, sorry, Hindu i a umlannak a si. Maw? Curuangah khan Mahatma Gandhi Khristian a luh lonak pakhat hi thleidan awknak Khristian sung i a rak um ruangah a si. Cunak si kei cu ka rel ṭheu, kawhhran a hleice in kawhhran hrimhrim hi cu, ziang ka ti ding, miphun thleidannak umnak hmun a si lo ti kha ti. Khami kha si, zo vek miphun khal kha kawhhran ah cun a um thei thluh. Ti kha si, Pu Jesuh Khrih ah ziang kan si, pumkhat kan si, Zahau e, Sim e, Ngawn e, Hlawnceu e, Hakha e, Falam e, Kawl e ti um lo. Maw? Hmunkhat ah zo vek khal um dingmi kha a rak si hrimhrim ti kha. Hitawk ah hin malte tak ti cu, cu ka run lo hlawm ta duak hi. Mahatma Gandhi cun, asinain cumi kha ka vun rel rualrual in Mahatma Gandhi in a pom thei lomi cu ziang a si ti le cu, mi hmuahhmuah ai ah mi pakhat a thi i, culen mi pakhat thi cun mi hmuahhmuah sual man leiba a peksak timi hi lungua let khan thei lo. Mahatma Gandhi in a ruahmi cu ziang a si ti si cu, mi pakhat ai ah ziang a ti, mi pakhat lawngin ai a awh thei a ti. Maw? Mi pakhat in mi pahnih ai a awh thei lo a ti. Maw? Curuangah Khristian cu a duh ko, Jesuh i thuzirhmi cu a duh ko nain Jesuh i rundamnak cu a let khan ve lo. Maw? Jesuh cu a duh le tuk, ziang tiangin a ṭong ti le cu, Jesuh thawn nainganzi khel sehla cu ziang kim hmuahhmuah hi a ṭha thluh ding, a famkim thluh ding timi kha si cu. Ziangahtile Matthai bung 5, bung 6, bung 7 a sermon mi khi a uar tuk rori, Jesuh in ziang a ti, an lo uktu a si lo na ral pawl in peng 1 fe an lo fial a si le ziang a ti. A umzia cu ralkap pawl in kuli phur an lo fial i peng 1 fe an lo fial le peng 2 fe aw ti rori kha si mai. Si lo maw? Anih kha Mahatma Gandhi khan non-violence timi khami donak le sal, letnet tel lo i nehnak ti rori kha buaipimi si ruangah khan si. Te, cunah Jesuh kha a duh tuk rua, a duh tuknak kha rak si. Jesuh Khrih in mi a dodal, mi a hun tisal timi kha a hmuh lo ruang i Jesuh a uar tuknak a si. Asinain ziang si ti a si cu, Jesuh Khrih i rundamnak cu lungua a cohlang lo. Ziangahtile mi pakhat in mi pakhat ai lawng a awh thei. Asinain kannih cun Jesuh Khrih i a thihnak cu kan zate ai aw i thihnak a si ti kan pom a si. Maw? Cumi cu rundam kan sinak khal a rak si taktak a si. Le, ka rel duhmi cu ziang a si ti si cu, cuvekin Muslim pawl hi Pathian pakhat a um ti cu an pom ko, asinain Jehovah Pathian si loin Allah an ti, an mai Pathian, John MacArthur i a kawh dan vekin Satan hmin pakhat fam te maw? Khami kha cu Satan hmin pakhat a ti, Satan hmin pakhat an kawhnak kha si. Jesuh Khrih khal an pom, Noah ti vek pawl, prophet pawl ti vek khal an pom ko nain, asinain Jesuh Khrih cross par ah a thi timi kha a lungua an let khan lo lawlaw. Maw, an let khan lo mi pakhat kha a rak si ti kha hitawk a run sim ta ka duh. Cumi pawl cun annih cun thil tuahnak, felnak, an fel le tuk, Muslim hi. Khitawk i tlawng kan rak kai ah khan ṭha lah tlawng ka rung tlung thei lo i nun har ti fam cu rung tlung lo khan kuli ka hlawh i ka rela ah. Kuli ka hlawhnak ah Muslim pawl i an restaurant ah khan a si. Cui Muslim pawl hnenah khan ka va ṭuan i tlawngkai ni nga tinte khin annih cu punghman rori khatawk ah a tam sawn cu Muslim lawnglawng an si. Punghman rori rawl ul rori in zinglam rawl an ei dah lo. Zo vek an si khale tlangval pawl hlir te si khaw an si. An zate in an biakinn ah an feh i thla an cam thluh. Maw? Kei lukhum tite, tite khi an khum thluh i an zate in tluk in si an fel dan zia cu. Cumi ah rualpi pakhat ka nei i ziang si ti si le cu kan be aw phah phah thei i. Cucu Muslim a si. Voikhat cu rawl a ei i a kiangah ka va to i ka sut rengreng ding ka ti i ziang ka va ti ti si cu ka rual thu ka lo sut ding ka ti. Aw, ziang sawn ti, na thin heng aw hlah la, hiti rel menmen biaknak thu hla lam kan rel ding ka ti si a ti. Thi awla khui tawk ah sawn na feh ding ka ti. Kei khale, aw, ka thih a si le vanram ah ka feh ding. Ziang ruangah ka ti. I hmuh si, zo awla zuk le hmawm tla ka tham lo a ti. Maw? Zu tla ka in lo i hmu, cun nunau mipa lam khalah ka fel i ti. Maw? Culen tlawngkai ni nga tinte nangmah thla 3 lai na um thlang in hmu, thlacam ka pelh dah lo a ti. Biakinn feh ka pelh dah lo a ti. Culen tu hi keimah te lawng ka um ko nain i hmu lo men, mi farah pawl hi bomnak thil ka pe ringring a ti cat lawn. Curuangah ka thih a si ahcun vanram cu ka feh tengteng ding ti hi ka zum i ti. Culen ka vun sut betmi cu ziang si ti si, ka rual a si le pakhat tein ka lo sut bet ding. Sual tuah caan na nei maw ka ti. Nei e ti. Sual tuah caan na nei ti ka ti. Nei. Cui sual na tuah lai fangah teh thi awla khui tawk ah sawn na feh ding ka ti. Cui sual ka tuah lai fang i ka thih a si ahcun hell ram ah ka feh ding i ti. Maw? Sual ka tuah lai fang i ka thih a si ahcun hell ram ah ka feh ding i ti. Cumi cun ka thinlung cu i khoih na nasa i si lo maw? Na takin i khoih i sim khal sehla sim man a um lo maw? An biaknak ah an hnget tuk tikah an biaknak i an zuam dan le an taimak dan hi cu a mak khin a mak i, kannih Khristian pawl lawng hi kan um um hin kan um vivo i ti. Nu le pa tla hin kan zir aw tuk lawi, Judah pawl le Muslim pawl ti vek tla hi cu kum 12, 13 an ti cun Muslim le Judah pawl i an ei ding, ei lo ding, zin an thawhnak ding, thawh lonak ding ti vek pawl an thei thluh. Midang vekin an va um lo maw? Anmah a dangte rori khan an um. Cutluk i zuam khi an si. Hindu khal cu tha, Hindu tla khi an zuam zet, hiti nautat men ding an si lo. Annih cu cawsa hi lungua an duh lo, cu caw kha an pathian pakhat vek i an neih tikah cu Muslim hotel ti cu caw kha an that ṭheu Muslim pawl khan le. An that ṭheu i cawsa kan ei ṭheu. Kan pakan kholhtu kha Hindu hi, pahnih thum hrawng an um. Kan pakan kholhtu kha Hindu a si. Hindu si cu cawsa kan ei khan cun pakan a kholh a ṭul cu khami kha a hrang ih harsa bik ih ka hmuhsakmi a si. Ziangtiang si ti si cu voikhat cu rawl a la ih rawl a ei zik ih arsa kha a hran tein a hlan khan ihsin cawsa an tawng tham hlanah khan a pakan ah a suak cia ih a buh thaw khan khatin a dang tein a khuh ih zianghman ih rawi lo ding khan. Voikhat cu cabuai ah amah te kha a to a dang tein, culen kannih kha hmun khat ah kan to ih sinan a um a har. Kei khal kha khuitilam thil ṭul lo lu hmuh ih thiam vek hau hnga khan ka ti cu mah rualpi kha amah te to na na cu ka cawsa pi thaw khan ka va pan ih ziang thei lo ti vam cu ka cawsa pi thawn ka va pan ih a kiangah ka va to. Ka va to ih culen vansiat thlak ngaingai in a pakan kha ka va dai ngah pang. Cun ziang a tuah ti le a biak khal in be lo, in zo ih cawsa a si ti a theih khan cun in zo ih ziang a tuah ti le a ding vukvi a feh tur tawi a rawl hmuahhmuah cu hnawm pungah a zaten a va hlon thluh si mai. Ei nawn lo lawlaw, ziang ruangah saw ka ti ih ka sut ih a thin a hengnak ka ti ih, annih cu Hindu an si, an duh lamlam lo pi ziang sawn a va to rengreng in ti a si ngai ka ti. Maw? Ai ka cang sual thei dan cu a khai hnu khalah le rawl cu a hran ten cawsa kan hmeh zan ah a la thotho ih a dang ten a pakan kholhnak kiangah hiti vek bangrel ti ril te ah khan a ret ih a cumi cu rawl ka khop ka vung cu ka pakan cu a khami ah pakan le a tam tuk tikah a kha kiangah ka hun ret ih a dai aw lalai, a rawl cu a hlon thluh lalai. Ai, a vuak khat cu ih cak nasa ding. Ka sim duh sawnmi cu ziang si ti le cutluk rori khan annih cun an biaknak an thupi ter kan ti kei cu ti. Kannih hi, ziang kan ti ding, thupi khin kan ngai tuk lem lo mi tampi hin a ṭhat, ziang ka ti ding, a ṭhat lo ciamamnak khal a um lo nan sinah a ṭhat ciamamnak khal pakhat hman a um cuang lo ih thupit ter ding rori a si. Annih hman in an biaknak an thupit ter cun kannih tla cun thupit ter sinsin ding kha kan si cu. Te thungai thlak ih bia sawnsawn ding kha kan rak si sawn ih ka sim duh sawn cu cutluk in Muslim ti vek hi a zuam awmi an si. Cun Judaism pawl cu nan thei ko dingah ka zum ih khi, tu ih Israel pawl khi si mai, olzawng cun maw, Jesuh Khrih san ih Farisi pawl, Sadusi pawl, olzawng cun thukam hlun biaknak kha kan ti kei cu ti. Khami pawl dan thlun, dan par ih ṭhum awmi pawl khan rak si le ka thu ka cemter thlang ding kha. Muslim pa kha thu a hi sut thlang. Na thih tikah khuitawk ah na feh ding, na ruahsannak khuitawk ah a um, na thlarau khuitawk ah a feh ding timi kha thusuttu pa in a sut. Cutikah Muslim pa in ka thi a si le vanram ah ka feh ding. Ka ruahsannak cu ziang ruangah a si ti a si le cu kan Baibal maw? Kan Baibal ka duh, cuihsin mifarah ka bawm ringring, theitawk ten thil ṭha ka tuah ih ruangah ka thi a si le ka thilti pawl an ṭong suak ding ih vanram ah ka feh ding a ti. Aw, ka lungawi a ti. Cucun pakhat a vun sut ih Judaism nangte khuitawk ah na feh ding, na thi a si le na ruahsannak khuitawk ah a um a ti. Ani khalin ka thi a si le vanram ah ka feh ding, ka ruahsannak cu vanram ah a um a si. Ziangah ti a si le Mosi dan in pekmi ka thlun, a theitawk in dan pahbal lo dingin ka zuam aw ih dan cabu ngaina zetin nitinte ka um ih thla ka cam ringring ih ruangah ka thi a si le vanram ah ka feh ding ti khan a ti, Judaism pa khal khan. Culen a netabik ah Khristian mipiangthar pa kha a vun sut thlang, nangte na thih a si le khuitawk ah na feh ding, na ruahsannak te khuitawk ah a um a ti tikah Khristian mipiangthar pa cun ka thih a si le vanram ah ka feh ding. Ka nu in sual in i pai ih ka hung suak ih Pathian dan hmuahhmuah pahbal lomi pakhat te hman ka nei lo, thiam lo cotlak rori ka si nan a ti. Maw? Ka thi a si le van ka feh ding. Ka nu in sual in i pai ih ka rung suak ih misual ka si ih ziang a ti. Pathian dan hmuahhmuah a zaten pahbal lomi pakhat hman ka nei lo, thiam lo cotlak hi cu ka si nan a ti. Cutikah thusuttu pa cu a mang a bang thlang. Maw? Ka theithiam lo, a ti. Ziangmi saw a sullam um zia, a ti tikah cuih Khristian mipiangthar pa cun a sonmi cu ngai aw. Vanram ka kai ding ti ih ka ruahsannak ṭhumawknak umsun cu Jesuh Khrih ih dingfelnak, thianhlimnak ruangah hin a si, tiah a rak tinak kan hmuhmi a si. Maw, vanram ka ruahsannak, vanram ka kai ding ti ih ka ruahsannak ṭhumawknak cu Jesuh an timi pa mi pakhat ih thianhlimnak, dingfelnak ruangah a si, a ti a si. Maw, cumi cu a dik taktakmi kha a rak si. Nang le kei khal in, maw, zumtu mipiangthar hmuahhmuah hin, ziang ruangah vanram na kai ding in ti sehla, thil dang son ding nang teh na thei maw? Maw, ziangmi ruangah na ti ding? Maw, Jesuh Khrih i a tlinnak hmuahhmuah, Jesuh Khrih i a sinak hmuahhmuah kha kanmai sinak i phuan a si ruangah a si ti khan a rak tinak kha kan hmuhmi kha rak si. Bible kan zoh a si le Bible cafang i a hman zetmi cu zaangfahnak, ziang a si, ngilneihnak, a lo le zahngaihnak, lo le lainatnak timi kha. Hi tawh Mirang ahcun himi ka sim zik zong cia a famte zongte pawl i, Mirang hnakin Lai a fiang sawn lo sawm in ti ṭum cu. Maw? Cucu Mirang ahcun ziang an ti ti si cu grace timi le ziang mercy timi kha um cu. Cunah khan Lai ahcun grace timi hi kan Bible lettu in a phunphun in lehsak. Culen mercy timi khal kha a phunphun in ngilneihnak ti tlan an let, cuihsin lainatnak ti vek tlan an let ciammam tikah khan, sinain hiti vun ti cun theihthiam a olte cu grace le mercy ti kha cu ol ngaingai khan kan vun thei mei kan ti ke cu kanmah rori hman in maw, kan hmin hman i kan sa awk rero mi kha a rak si tikah khan, cunah si, zaangfahnak tin ka rak ti mei ding, zaangfahnak, ngilneihnak kan rak ti kei ti kha. Kha, zaangfahnak le lainatnak ti khan kan rak ti mei kei ti, lainatnak ti khan mercy ti kha kan rak ti kei kha le, grace timi cu ziang a si ti si le cu, zaangfahnak timi cu ziang kan ti zo? Phu lo coter, culen ziang kan ti? Mercy timi cu, lainatnak timi cu ziang a si? Phumi, aw, phumi coter lo ti khan rak hrilhfiah kha thei. Phumi coter lo a ti. Zaangfahnak timi, phu lomi coter timi cu ziang a si ti a si le cu, nang le kei in kan phu lo ngaingaimi a si lo le kan phu lo bik pittop cu vanram kai ding hi si a si. Maw? Nang le kei in vanram co ding hi kan phu maw? Phu lo, kan phu lo bik mi cu vanram thlen ding hi a rak si. Asinain ziang a si ti le cu Pathian i zaangfahnak a tum tuk mi cun nang le kei kan phu lo mi vanram in coter ding tinak a si. Maw, culen kan phu em em mi cu ziang a si ti a si le cu hell ram a si. Culo maw? Pathian zaangfahnak le Pathian lainatnak le Pathian duhdawtnak cun kan phu em em mi a simi hell ram in coter lo tinak kha si. Cumi cu ziang ruangah ti le cu Jesuh Khrih i ruangah a rak si. Jesuh Khrih i thawiawknak ruangah a rak si ti kha tuizan lamah khan run simbet kha kan rak duhmi kha rak si. Culen pakhat te lawng a tang i tu cu a tlingmi tlentu timi kha, khami kha kan rak zoh ding i zanlam kap le kha kan i hmuthlang a hlum tuk i electric le a rat lo tikah ziang kha lo le minit 5, 10 si lo bik tal kan rak cawl kei, kan rak lut leh sal ding aw.